The information provided in this video is for educational and informational purposes only. The content is not intended to be a substitute for professional medical advice, diagnosis, or treatment. Always seek the advice of your physician or another qualified health provider with any questions you may have regarding a medical condition or potential interactions with other medications or treatments. Kwah ban ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw mo, ba u la plie ka lad ka lynti ïa nga ban ïalam sha kine ki jingsumar mo. Ka kyrteng jong nga dei Thidalin Kurbah, nga shong ha shnong Jaban. Te kaei kaei kaba nga shem mo ha jinglong met jong nga, nga la ïashong bad i lok na shisnem. Te hadien shisnem nga la peit por ba nga khlem ïoh khun re. Ynda la kata ka por pat nga la pyrshang kein ki lad ki lynti ban leit wad dawai shane shatai. Ynda nga la leit wad dawai shane shatai ruh kam shym la ïarap re kata ka dawai mo ba nga leit shim. Nga la leit kylleng kylleng sha Mairang, shatai sha Sor ruh nga la leit. Te ynda la leit ba kane ruh kumta em, ka khlem ïarap re kata ka dawai. Te ha kawei ka sngi pat nga ïakynduh mo ïa ine i marjan shnong ba ïasah hangne ha Jangin hi. Te nga ïakynduh ïa i bad ynda la ïakren ïakhana bad nga bad i la ïathuh bad i la pyntip lem mo ïa nga shaphang kata ka dawai Sea buckthorn. Te ynda nga la ïohsngew ïa kata ka dawai mo, nga la shu ngeit ba nga la shu kyrmen. Bad nga la ong ïa i ban pynwanrah lem bad ban dih lem. Nga la shu ngeit, nga la shu kyrmen bad ha i mo ba kata ka dawai kan ïarap ïa nga. Te ynda nga la dih shisha ïa kata ka dawai Sea buckthorn, ka la ïarap shisha ïa nga, ynda nga la dih ar bitor, ka la ïarap shisha ïa nga, bad hadien nangta nga sa sdang kein ban armet. Ha jingshem jong nga te nga shem shisha ba u ïarap shisha une u dawai Sea buckthorn, ba u la pynkoit ïa ka jingpang jong nga, bad u la pynwanrah ruh ïa u soh jong ka jingkmen ha ka jingim jong nga, bad mynta shisha ba nga la ïoh khun mo, bad nga la dap da ka jingkmen, bad i khun jong nga mynta la ïoh 5 bnai, ba i dei ruh i kynthei. Te ai khublei ïa phi ruh baroh ba phin ïoh lem kata ka buksiar kaba ïoh mo kumba long me nga lehse. Ba phin ïoh kheit ïa u soh jong ka jingkmen ha jingim jong phi, ha ka ïing ka sem jong phi. Tang katne, khublei shibun.